Jalan dulu. You see? Stop, stop. Foto, foto. Cucuk nan cucuk. Matike dulu kalau. Enggak, Bu. Bapak. Ya, Mbak, ya, murah kasih, Mbak. Dihapus dulu. Dia cuma berjalan itu, Pak. Ini itu balik aku yuk. Terima kasih yuk, eh. Lapor kabar ya, bagi keruan, eh.